Kurre sumanga' langan Puang, ma'din kina pasitammu sule ullendu'i YouTube YKB Bahasa Toraya, lan acara Umpama'tanna Penaa. Tontong kina pasipulung Puang, tatontong ungkamali tu kadanna la dirangi sola nasang. Dolo jomai to tapalaku pa'tunduanta massambayang. O Ambe', mamali'kanni la unrangi tu kadammi, indarakan jo olomi, tang pabelakanni Puang. Kamamattottoranni ullendu'i kuasa Penaa Masallo'mi, la tontong umpakilalakan, la umpamatoto'kanni, anna iate kadammi la memma'din, la mennalainan lan penaangki. Indemokanni Puang, langimokan massambayang lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Pa'basanta totemo te dipilei lan mai Ayub 23 angka 10. Iatu kadanna Puang nakua, belanna naissan Puang umba nakua tu lalan penggauranku, iake nasudina', tassu'na' susito bulaan. Amin. Iatu pa'nannunganta dipapenggaronto' lan misa' kada nakua, naissan Puang tu lalan penggauranku. Naissan Puang tu lalan penggauranku. Siulu' sola nasang, budapa tu tau tang untandai apa tonganra patunna tu katuoanna lan te lino. Den duka tu tang umpahang lalan penggauranna, agan iato tu umpapussak tangnga'na. Napolalanni tang naissan sia na tae' natandai apamo tu la napogau' lan katuoanna. Sae lako den tu tau ma'tangnga' la unnupu'i tu katuoanna. Iatonna naroso deata bulituk tu Ayub, pussak tu penaanna, tae' napahang Ayub kumua apa tonganra saba'na anna dadi tu kama'pa'diran kapua lako kalena. Na iatu sangmanena mandu' umpapussak tangnga' sia penaanna. Apa iatu Ayub inang natandai kumua iatu katuoanna situru'mo katonganan sia kamaloloan dio olona Puang. Belanna ma'patongan lantuk lako Puang, iamoto natang bu'tu pa'kapang-kapang kadake sia ma'paolai salu lako Puang. Lan kapussakan tangnga' sia penaanna, nakanassai Ayub kumua naissan Puang tu katuoanna, sia natandai Puang tu lalan penggauranna. Nakuami Ayub ma'kada, iake nasudina', tassu'na' susito bulaan. Iatu bulaan digaraga sia ditampa unnolai api, namane dadi tu bulaan tasak. Ten dukamoto, tu Puang tontong merondong lan mintu' a'gan katuoanta, naurunganni dadi tu kameloan. Siulu' sola nasang, buda tu apa dadi lan katuoanta, apa tae' tapahang apa saba'na. Lan kamabandaran katuoan nenne' bu'tu lan tangnga'ta kumua iatu lingkana katuoanta malillin. Butung to tae'mo tu lalan la diola kenna la den la ma'lingka. Apa la takilalai kumua iatu Puang untandai tu kalingkan katuoanta sia lalan penggauranta. Dadi, la tontongki' ma'sattuanan sia ma'passare lako Puang, dikua anna iatu katuoanta la tontong mala'bi', keangga' sia maruru' dio olona Puang. Amin. Tama'sambayang. Puang Kapenombangki, kurre sumanga' tu kadanmi mangka kinannungan, mitaranak ngorakan ullendu'i kuasa Penaa Masallo'mi, kadanmi ma'din la mennalainan lan penaangki. Kurre sumanga' Puang kasipulunganki ullendu'i acara Umpama'tanna Penaa. Den naupa' natontong umpama'tan penaangki tontong ma'rannuanan mati' kalemi. Lan Kristus Yesu kirampo ma'kurre sumanga'. Haleluya. Amin. Siulu' sola nasang, rampo rannanna moto tu kasitammuanta lan acara Umpama'tanna Penaa, ullendu'i YouTube YKB Bahasa Toraya. Anta tontong undukungi anna sabuda-budana tau untandai, na sakerangan-keranganna duka tu kapatongananna langan Puang. Salama' umpatato' katuoan, Puang umpassakkeki'.